ГӀандадерилан нилъеца жакъа бицен гьабулеб бугеб ракь уна Болъихъ районалда гъорлъе. Кидаго магӀарул мацӀалда гаргадилел ругониги, кидаго магӀарулазда цадахъ ругониги, гьезул буго жидерго хасаб рукӀа-рахъин, жидерго хасаб адабият, маданият, гӀамал-хасият, хасал гӀадатал. Кинабниги гӀандадерил буго кӀудиябниги гьитӀинабниги 11 росу. Мун кисайилан гьикъараб мехалда гӀандиса вугилан жаваб кьуни, мухӀкан гьабизе ккола щиб росулъ гьев кколевали. ГӀандиян абураб рагӀи ккола территориялда лъураб цӀар. Амма буго ГӀандиян цӀар бугеб росуги. Гьеб ккола бищун кӀудияб росу ва гьеб росдал цӀаралдасан бачӀараб буго ГӀандиян абун территориялъе цӀарги. Жидецаго ГӀанди росулъ гӀадамаз жидедаго гӀандисалин абуларо. ГӀандисалин гьезда нилъеца абула. Гьезул жидерго мацӀалда гьел кколел руго гъванну. Гьезул жидерго буго хасаб мацӀ. Гьеб жидерго гӀандадерил мацӀ хӀалтӀизабулеб къагӀидаялъул хал гьабун, гьелъулъ бугеб гӀиси-бикъинаб батӀалъиялъул хал гьабун, гӀандал рикьула кӀийиде. ТӀадехун мугӀрузухъехун ругел гӀандадеридеги, гъоркьехун, хьиндалъилдехун, гӀурул рагӀалдехун ругел гӀандадеридеги. МугӀрузда тӀадехун ругел росабазда гьоркьоб, нилъеца абунги букӀана, бищун кӀудияб росу ккола ГӀанди росу, Гъванну. КӀиабилеб ккола Гъагъалъ росу, нилъеца абула гьелда Гъагъалъилан, жидецаго гӀандадерица абула гьелда Гьагьотлъиян. Дида гӀандадерил мацӀ лъаларелъидал, дихъа лъикӀ бачӀунеб гьечӀо, гьез жидецаго абулеб мехалда цӀакъ берцинго бачӀуна. Гьединго мугӀрузул гӀандадерда гъорлъе уна цогиги кӀудияб росу, РикӀкӀвани. Гьездаго аскӀоса гӀебеде руго росаби: Ашали, жидерго мацӀалда Ашолу, Зило, жидерго мацӀалда Зилуру. Чанхъу росу буго, гьез жидецаго гьелда абула Чохъору. Нилъеда киназдаго лъала Болъихъе унеб мехалъ нухтӀа батулеб Муни росу. Гьеб ккола гӀандадерда гъорлъе унеб росу ва гьелда жидецаго гьез абула Бинуруян. Хьиндалъилдехун, гӀурул рагӀалдехун кколел росабазда гъорлъе уна Кванхидалъ росу. МацӀалъухъ хал гьабун батилаха, гӀодорехун ругел гӀандисезда гъорлъе ккезабун буго гьеб. ЦӀибилдиян цӀар бугеб росуги буго. Жидерго мацӀалда ЦӀибилла. Цониги магӀарул ватиларо Кванхидалъ росу лъаларев, гьеб росдал хӀакъалъулъ рагӀичӀо. Гьеб росада аскӀоб буго цӀам бахъулеб бакӀ ва гьеб цӀамги кванилъе хӀалтӀизабун гӀуна нилъер умумул. Нилъер батӀияб бакӀ букӀинчӀо, гьеле гьеб бакӀ гуронани цӀам бахъулеб. Цо-цо жакъаги бахъулеб буго Кванхида росулъа гӀадамаз гьенисан цӀам. Гьале жибго Кванхидалъ росуги. ГӀандадерил мацӀалда абулеб бугони, Кохидулъи. ГьабсагӀат нужеда рихьулел ругел росабиги, гьал мугӀрулги ккола кӀиго анкь цереги ун камералъ рахъарал жал. Жакъасеб къоялъул суратал ккола гьел. Амма нахъе хутӀун руго 18-абилеб гӀасруялъго, гӀурусал Дагъистаналде рачӀараб мехалда фотоаппараталъ рахъарал сураталги. Гьале жакъасеб Кванхидалъ росу. Гьале 100, 150 соналъ цебе букӀараб Кванхидалъ росу. Гьадинаб кьоги букӀана доб мехалда Кванхидалъ росада цебе. Гьале жакъасеб Муни росу. Гьеб 150 соналъ цебе гьадин росу букӀана. Гьадинал росабиги, гьадинал рукъзалги рукӀана нилъер умумузул. Гьале жибго ГӀанди росуги доб заманаялда. ХӀисаб гьабураб мехалда гьеб тӀубараб шагьар букӀун буго. Гьединан хисулеб жо батизе буго гьаб дуниял. Доб мехалда рукӀарал гӀандал тӀаде рахъинарун, жакъа рачине рукӀаралани жидерго росаби рихьизе, щиб рагӀиде рехилеб букӀараб? ГӀандадерица бегӀераб рагӀи рехулеблъи лъаларев чи ватиларо. ГӀандадерил жидерго нахъе хутӀарал биценазда рекъонги, гӀалимзабаз гьабураб цӀех-рехалда рекъонги, гьабсагӀат нужеда бихьулеб бугеб магӀарда, гьадаб цо чӀухӀун бачӀараб бакӀалда гӀумру гьабун букӀун буго некӀсиял гӀадамал. Гьадаб чукӀун араб бакӀалда ратун руго гӀалимзабазда гӀадамазул рукьбиги, некӀо заманалда рукӀарал гӀадамазул суркӀа-щурунги. Жидецаго гӀандадерицаги рикӀкӀунеб буго гьадаб бакӀалда рукӀарал гӀадамаздасан лъугьарал чагӀи ругин жалилан. Греказул некӀо заманалда вукӀарав историк Страбоницаги рехсолеб буго гӀанди бакӀ, Кавказалъул Албания пачалихъалде гъорлъе унеб улкайилан. Гьединал хъвай-хъвагӀаял ратана ва гьел хъвай-хъвагӀаяз рес кьолеб буго гӀалимзабазе гӀандадерица 2500 сон бадилин абизе. Гьадаб цояб кӀиябго магӀарул гьоркьосан кӀкӀал ккараб гӀадаб бакӀалда букӀарабила кӀудияб кавуги, рагьулеб къалеб мехалда къиркъири Чачаналде щвезегӀан рагӀулеб. Гьелда божулев чи гьанже вукӀинаро, амма хӀисаб гьабураб мехалда гьадаб кӀкӀалахъан гурони гӀандадериде нухги тӀокӀаб букӀун гьечӀо. Гьединан тушбабаздаса цӀунараб бакӀ букӀун буго. ГӀандадерил ракьалде вачӀуневщинав тушманги вачӀунев вукӀун вуго гьадаб кӀкӀалахъан. Гьенисан гӀандадериде кӀанцӀана Надир-шагьги, гьенисан вачӀана Рекъав Тимурги. Гьеб буго гӀалимзабазул пикру. Рекъав Тимур вачӀинегӀан гӀандал унго-унголъун ислам дин босарал чагӀи рукӀанилан абизе бегьуларо. ГӀандадерил ракьалда ругел росабазул Муни росу хутӀизегӀан киназулго букӀана цо дин. Гьел божулаан цо бетӀергьанасда ва гьев бетӀергьанасда цӀарги букӀана ЦӀоб. Муни росу батӀияб букӀана, гьезухъе щун букӀана иудаизм. Рекъав Тимур вачӀиналде гӀандадериде тӀаде кӀанцӀун рукӀана монголалги. Гъагъалъ росада аскӀоб бугеб бакӀалда цӀар буго БичӀона. Гьениб букӀун буго Гъагъалъ росу цӀунараб сангар. Гьеб сангар бахъизе кӀун буго монголазда ва бергьенлъиги босун буго, гьениб Гъагъалъ росулъ ханлъун тӀамун вуго Йолухъилан абулев чи. ГьабсагӀатги буго Гъагъалъ Йолухъилан абураб тухум, гьеб ханзабазулъунги рикӀкӀунеб буго. Гьадинан гӀандадериде гъорлъе унеб щибаб росулъе раккун гьезул тарих бицун жакъасеб передачаялда нижехъа бажариларо, щибаб росул тарихалъул бицине ккани хас гьабун гьеб росу бахъизе къватӀире рахъине ккола. Нижеца бицун толеб буго росабазул гӀаммаб тарихалъул хӀакъалъулъ. ГӀандадерил росаби кидаго цадахъ рукӀана ва гьезул киназулго гӀага-шагарго цого тарихги буго. Хасго гьеб тарих цолъизабун тӀаде рачӀарал тушбабаз. Рагъ ккарабщинаб бакӀалда цолъана кидаго гӀандал. Цолъана Надир-шагьиде данде рахъине ккараб мехалдаги, цолъана Темирланиде данде рахъараб мехалдаги. ЦӀакъго кутакаб дандечӀей гьабун буго Гъагъалъ росада аскӀоб. Тимурил аскаразде данде гӀандал рагъулеб мехалда гьенисан бахъараб Муни росаде аскӀобе щвезегӀан бидул мухъ букӀун буго, нахъе хутӀарал биценазда рекъон. Амма гьел киналго данде рахъун рукӀарал гӀандал Тимурил аскараз гъурун руго, нахъе хутӀун руго херал чагӀиги, руччабиги, лъималги. Гьел гъун руго цо битӀараб бакӀалде, майданалде ва тӀаде чуялги риччан чуяз мерхьун руго. ГьабсагӀатги буго гӀандадерил ракьалда Къуразул гьоцӀиян абулеб бакӀ. ЦохӀо тӀаде рачӀарал тушбабазде данде гурелги рагъизе ккана гӀандадерил росаби цадахъ рахъун. Мисалалъе, бакълъулазулги, гьел ккола Гумбет районалъул росаби, Салатавиялъулги, гьелги ккола Казбек районалъул росаби, гьезул вукӀун вуго цо хан, Турулавин абулев чи. ГӀандадерил росабазулги вукӀун вуго ГӀалибегин абулев хан. Гьев ГӀалибегица магъало бакӀарулеб букӀун буго сверухъе ругел росабаздасан. Гьев гӀандадерил ГӀалибегида цӀарги бахъичӀого, гьес магъало бакӀарулел росабалъеги кӀанцӀун Турулавас бахъун буго магъало. ГӀалибегица хӀал лъазе тун гьечӀо, гьес гьоболлъухъе ахӀун вуго Турулав, сайгъат-салам кьун, кутакаб гӀаданлъи гьабун буго ва абунги буго, жиндица магъало бахъулеб бакӀ жибго теян. Турулавасда гӀандадерил ГӀалибег тамахав чи вугиланищ ккаравали, гьес байбихьун буго хӀинкъаби кьезе. ГӀандадерица гьев Турулавги чӀван вуго, гьесда цадахъ рукӀаралщинал гӀадамалги гъурун руго. Жидецаго гӀандадерица рукъунги руго гьел киналго. Ниж мекъи рукӀина гӀандал кидаго рагъулел рукӀарал гӀадамал ругилан бицун танани, гьезул букӀана ва буго жидерго магӀишат, аслияб къагӀидаялъ гӀи-боцӀи. Амма гӀандадерил ракьалда цебе заманаялда рукӀун руго ризал накӀкӀ рохьалги. ГӀандадерил мацӀалда накӀкӀил гъветӀалда рикӀкӀиян абула. Гьеб рикӀкӀиян абураб рагӀудасан бачӀанин бицуна РикӀвани росада цӀарги. ГӀандадерил буртина лъаларев, гьелъул бицунеб рагӀичӀев чи ватиларо. Аслияб магӀишат гӀандадерил умумузалъанго буртинабазда букӀанин абуниги ниж мекъи ккеларо. Гьале гӀандисесул форма. Буртина букӀине ккола чара гьечӀого. Нижеда бихьизабуна гьеб буртина гьабулеб куцги. Цин чахъдадаса къунцӀараб рас гьадинан цоцазаса батӀа гьабулеб буго. Гьанибго абизе ккола, гӀандадерил чахъабиги гӀемерисел чӀегӀерал руго, гьезул квасги тӀеренаб, буртина гьабизе данде кколеб буго, батӀиязул гьечӀеб гӀадаб. Умумулъанго букӀараб жо буго гьеб гӀандадерил хасаб жидерго рачӀчӀалги чӀахӀияб гӀи. Хадуб гьеб квас гьадинаб цо бутӀ гӀадаб жоги босун бухулеб ва бетӀулеб буго, дагьа-макъаб лъинги тӀаде тӀун. Хадуб цо кинаб бугониги хамида жанибги жемун гьадинан бугӀулеб буго. БугӀулеб буго цо къоялъ, кӀиго къоялъ, лъабго къоялъ, гьеб квас цоцалъе ун къвакӀизегӀан, гьеб цоцалъ гъункизегӀан. Хадуб гьеб буртинадул цояб рахъ цӀвакунго толеб буго, цогидаб тӀадехун кколеб рахъ гьадинан хъвагӀалеб буго рас-муч букӀине. Бигьаяб хӀалтӀи гуро, хӀасил калам. Амма гӀандадерица гьелдасан гьабуна магӀишат кидаго. Босун, гьабун, ретӀине буртина кьураб мехалда цо свери бахъичӀого гӀандисевги чӀелищ? 1731 абилеб соналъ, Шамилил рагъ байбихьизе жегиги 100 сон бугеб мехалдаго, гӀандадерица къотӀи-къай гьабуна гӀурусазе мукӀурал ругин жалилан. ГӀурусазе гъорлъе ине разилъана. Гьелъие гӀиллаги букӀана гӀурусаз тӀад магъалалъ гьечӀого даран-базаралъе Гъизляралде ва сверухъ ругел ракьалде жалго риччазе гӀоло. Даран-базаралъе гӀандадерил рукӀана буртаби. Гьединан гьеб заманалдаго тӀиритӀана буртаби киса-кирего. Хадуб 20–27 соналдасан гӀурусазулги гӀандадерилги букӀараб къотӀи хвана. Чачаналги гӀурусалги рагъизе ккараб мехалда гӀандадерица чачаназул рахъ ккуна, гьеб бокьичӀо гӀурусазе. Гьаниб чара гьечӀого абизе ккола, гӀандадерил кидаго лъикӀаб хурхен букӀана чачаналдехун. Гьел мадугьалихъги руго, чачаназулги гӀандадерилги рукӀа-рахъинги релълъараб буго. Цебе заманалда гӀемерисел гӀандадерил бихьиназда лъалеб букӀана чачаназул мацӀ, чӀахӀияб гӀелалда жакъагицин лъалеб батила. Чачаналде хьвадулаан даран-базаралъе, хӀалтӀизе, гьенир рукӀана гьалбал, гьениб букӀана ригьнал гӀагарлъи. Чачаназулги гӀандадерилги букӀараб гьоркьоблъиялъулги рукӀарал гӀадамазул тарихалъулги лъикӀаб тӀехь хъван буго Халидбег ГӀумахановас, «ГӀандадерида ракӀалда буго»-ян цӀарги бугеб. Нижеда гьеб тӀехьалда бугебщинаб жо бицине кӀункӀутӀиялъ, гьадинго чачаназулги гӀандадерилги лъикӀаб гьоркьоблъи букӀанилан абун тезе кколеб буго. ЦӀакъ захӀмалъила гӀандадерица гӀадин кӀудияв чиясул адаб гьабулеб бакӀ цогидаб ракьалда батизе. КӀудияв чияс абураб рагӀудаса гӀандал кьуруларо, гьеб буго закон. Гьединго захӀмалъила гьаниб гӀадин чӀужугӀаданалъ бихьинчиясул адаб гьабулеб бакӀ балагьизе. КъватӀнухасан рикӀкӀадасан вачӀунев бихьинчи вихьараб мехалда, чӀужугӀадан яхчулей йикӀун йиго гьесие нухги кьун цебе заманалда. ГӀандадерил хӀакъалъулъ кино бахъизе ниж къватӀире рахъараб мехалда, ниж ккана гӀандадерил базаралде. Гъагъалъ росулъ щибаб шамат къоялъ тӀобитӀулеб буго базар. СагӀталъ нужеда рихьулел гӀадамалги ккола базаралде рачӀарал гӀачаи. Бихьиналги руччабиги батӀа-батӀаго рукӀуна. Бихьиназ даран гьабула гӀиял, боцӀи-панзалъул. Руччабазул базар батӀияб буго. Гьениб пихъ-мичӀ, иси-бикъинаб жо. Цебе заманалда гӀадин, умумузул заманалда гӀадин жакъа гӀумру букӀинаро, цебе заманалда гӀадин ретӀел-хьит букӀинаро, бичулеб къайи букӀинаро, амма жакъаги гьединаб базар буго. Гьаб бакӀалда бицине ккола рищиязул хӀакъалъулъги. Цебе заманалда гӀандадерил киналниги росабалъа цо-цо чи яги кӀи-кӀи чи ракӀарулел рукӀун руго ЦӀумалаян абулеб бакӀалде. Гьеб бакӀалда гӀенеккулел рукӀун руго щибаб росдал вакилзабазухъ, гьезги бицунеб букӀун буго росулъ бугеб гӀадлу-низамалъулги бугеб ахӀвал-хӀалалъулги. ГӀенеккулел рукӀун руго къварид гьавулев вугев чиясул гӀарзалъухъги. Росдал вакилзабиги рищулел рукӀун руго жалго росабазул жамагӀатаз. Рищулел рукӀун руго цохӀо лъагӀалил болжалалда. ЛъагӀалидасан батӀияв вищулев вукӀун вуго росдал къади. Къадиясул ихтияр букӀун буго ккараб дагӀба-къец бокьани гӀадаталдалъун тӀубазабизе, бокьани законалдалъун тӀубазабизе, бокьани шаргӀалдалъун тӀубазабизе. Кинаб нух тӀаса бищилебали бараб букӀун буго къадиясда. ГӀандадерил бищунго къуватаб ва кӀвар бугеб орган кколеб букӀун буго гьадаб ЦӀумалаян абураб бакӀалде ракӀарарал росдал вакилзаби. Гьез къотӀараб хӀукму букӀана киназего закон. Щибаб росулъ вищарав къадияс гьаги базе кколаан Къуръаналда кверги лъун. Гьа букӀана гьадинаб: «Дун гьедула гьаб хирияб Къуръаналда кверги лъун жамагӀаталъул закон цӀунизе, жамагӀаталъул ихтияр гьечӀого цониги закон я тӀаса бахъичӀого тезе, яги тӀаде ургъун бахъичӀого тезе. ХӀукму къотӀулеб мехалда вацин, гьудулин гӀадамал ратӀа гьаричӀого тезе. Бечедавин, мискинавин ватӀа гьавичӀого тезе. Тухум лъикӀавин, тухум квешавилан ватӀа гьавичӀого тезе. ГӀагарав чийин, гьоболилан ватӀа гьавичӀого тезе». ФатихӀа. Рищиялъул цӀар бахъун букӀаго, жакъа бугеб ахӀвал-хӀалги бицинин. Мисалалъе, Гъагъалъ росулъ буго гьадинаб гӀуцӀи. Гьеб росулъа тӀаса рищун тарал 11 чи вуго. Бокьани гьев депутат вукӀа, бокьани гӀалимчи вукӀа, бокьани хъулухъ кӀудияв чи вукӀа. ХӀасил, росулъги, районалдаги, республикалдаги рагӀи билълъарав 11 чи. Мисалалъе, Гъагъалъ росулъа лъие бугониги, кӀиго чиясе депутатлъи къваригӀун бугони, яги росдал администрациялъул бетӀерлъи къваригӀун бугони, рищиял тӀоритӀилалде цебе гьев 11-явго чи ракӀарула данде. Гьез къотӀизе ккола хӀукму кинав тӀаса вищилевали. Гьез тӀасаги вищула. Гьез тӀаса вищарав чиясда росдал жамагӀатги разилъула. Амма пачалихъалъул законалда рекъон рищиял тӀоритӀизе кколеллъидал, 11-явго чияс тӀаса вищарав чи кандидатлъун живго цохӀо ине бегьулареблъидал, законалда рекъон, хвали цо кинав вугониги чиги восула кагътиде, цогиги кандидат вугилан. Гьеле дагӀба-къец гьечӀого, цоцазда квеш букӀинаредухъ рищиял тӀоритӀулеб куц. Умумулъанго букӀараб гӀандадерил гӀуцӀиги рукӀа-рахъинги хисана гъазаваталъул заман бачӀараб мехалда, имамат гӀуцӀизе байбихьараб мехалда. ТӀоцебе ГъазимухӀаммад имам ГӀандиве вачӀараб мехалда гьесде данде рагъизе рахъана гъагъалъилги рикӀванисилги. Доб заманалда, гьанжего гьанже ГъазимухӀаммадица гъазават лъазабулеб мехалда, киналго росабазда гуро бичӀчӀулеб букӀараб щиб гьабизе кколебали. Цоял рукӀана ГъазимухӀаммадида цадахъ, цогидал рукӀана гьесде данде. Ярагъги босун гӀадамал рачӀараб мехалда данде рахъун руго рикӀванисилги гъагъалъилги. ГӀанди росдал жамагӀаталъ рахъ ккун буго ГъазимухӀаммад имамасул. РикӀвани росуги аскӀобго бугеб ГӀашала росуги бухӀун буго ГъазимухӀаммад имамас. ГъазимухӀаммад хундерил ханлъи бахъизе, тӀалъиялде рагъ лъазабизе вагъарараб мехалдаги гьесда цадахъ рукӀана бакълъулалги гӀандалги. Амма гьеб рагъулъ ГъазимухӀаммад имам къуна, гьесда Хунзахъ росу бахъизе кӀвечӀо. Гьелъие гӀиллалъун букӀанилан хъвалеб буго тарихчагӀаз бакълъулалги гӀандалги имамасе хилиплъи, гьез хундерил рахъ кквей. ТӀадеккун ГъазимухӀаммад имамасул къуват цӀикӀкӀине лъугьана, гьесда цадахъ рахъунел чагӀиги цӀикӀкӀана. ЦохӀо Дагъистаналда гуребги, гьесда хадур рахъунел чагӀи цӀикӀкӀана Чачаналъги. ГӀандал ккана санагӀалъи гьечӀеб бакӀалде. ГъазимухӀаммадил рахъги ккун гӀурусазде данде рахъани, гӀурусаз гӀандадерие буртинаби ричизе Гъизляралде нух къалеб букӀана. ГӀурусазул рахъги кин кквелеб чачаналцин ГъазимухӀаммадида цадахъ ругеб мехалда. ГӀандал ГъазимухӀаммадида цадахъ чачаназе кумек гьабизе рахъана, гьезулги гӀурусазулги рагъ ккараб мехалда. Доб мехалда гӀурусазе нухмалъи гьабулев вукӀарав генерал Розенил кагъат хутӀун буго нахъе гӀандадериде хъвараб. Кинабго гьеб кагъат рехсон нижехъа бажариларо, амма магӀна бицинчӀогоги рес гьечӀо. Розеница хъвалеб буго, ГъазимухӀаммадидасаги хӀинкъун, гьес малъарабги гьабун, нуж гӀурусазде данде щайин рахъарал, нилъер къотӀи кибейин араб, гӀурусаз нужее даран-базаралъе кидаго кумек гьабулеб букӀанин, гьебищин нужер баркала. Чачаналъего гӀадин, нужехъеги рачӀине кӀолин гӀурусазул солдатазда. Амма гӀандадерица рагъ букӀунилан балъгониги рагьунниги Гъизляралде щун, Астраханалде гӀунтӀун, жидерго буртаби ричичӀого течӀо. Довго генерал Розеница кигӀан цӀакъ гӀандадериде даран-базар гьукъун букӀаниги чӀечӀо гӀандал. Шамил имамасул заманалдаги гӀандал кӀийиде рикьана. РукӀана Шамилил рахъ ккун бахӀарчиго рагъаралги, рукӀана Шамилиде дандечӀаралги. Шамилиде дандечӀун рукӀана ресалдаги ругел жидерго рагӀиги билълъарал бечедал гӀадамал. Амма ЦӀобокь росу бахъулеб мехалда, ЧӀиркъатӀа росулъ ккараб рагъулъ гӀемерал гӀандал рукӀана Шамилида цадахъ. Доб мехалда ГӀанди округалде гъорлъе унаан гӀахьвалал, цӀунтӀал, цӀумадисел. Шамилица ГӀанди округалда тун вукӀана жиндирго наиблъун ГӀахьвахъа ГъалбацӀин абулев чи. ЧӀиркъатӀа ккараб рагъулъ Шамил къураб мехалда гьес наиблъиялдаса вахъун вукӀана ГъалбацӀ. ГъалбацӀида цадахъ вукӀана ГӀандиса Байсулавин абулев чиги. Гьев вукӀун вуго цӀакъ рагӀи билълъарав чи. Байсулае къваригӀун букӀана ГъалбацӀ вукӀаравго бакӀалда Шамилица ГӀанди округалда наиблъун цӀидасан тезе. Шамил гьелда разилъулев вукӀинчӀо. Гьеб гуребги Шамилида бицун букӀана Байсулас балъгого гӀурусазулгун хурхен кколеб бугилан, бокьани гьеб битӀараб букӀа, бокьани гьоркьоб гьабураб мацӀ букӀа. Шамилица Байсулав чӀвана, хилиплъарав чиясе гӀадин диванги къотӀун. Гьелдаса нахъе ГӀандиса Байсуласул гӀагарлъи букӀана кидаго Шамилида хадур лъугьун рецӀел босизе къваригӀун. ГӀандиве Шамил вачӀараб мехалда гьоболлъухъ гьев чӀун вукӀана Лабазанин абулев чиясухъ. Шамил чӀвазе рачӀарал Байсуласул гӀагарлъи нахъ чӀвана Лабазанил рокъор. Шамилица гьев Лабазанги тана ГӀанди округалда наиблъун. Гьев Лабазанил хӀакъалъулъ гӀемерал бицинал руго гӀандадерица нахъе цӀунарал. Гьев вукӀун вуго цӀакъ Шамилие мутӀигӀав чи ва Шамилиеги вокьулев вукӀун вуго цӀакъ. Гьев Лабазанил кумекалдалъун кӀун буго Шамилида Зиллу росуги ГӀанди росуги тӀубанго жиндирхъанго буссинабизе. Лабазаница ГӀандадерил 30-гогӀанасев чиясул бетӀер къотӀун буго, наиблъи гьабулеб бугеб заманалда гӀадлу билълъинабизе гӀоло. Бечедал чагӀиги рукӀун руго гьел. Хадуб ГӀандадерица хъачӀав чи вугилан гӀарз бахъун гьев наиблъиялдаса нахъе вахъана. ЦӀиял наибалги тӀамуна, ГӀанди тӀамуна Гъазияв, ГӀахьвахъ ГъалбацӀдибир, Гумбеталда Абакар къади. Наиблъиялдаса вахъаниги Лабазаница Шамил течӀо, кидаго гьесда цадахъ вукӀана. Хадуб гьесул къисмат мухӀканго лъалев чи гьечӀо, биценалда рекъон гьев вукъун рагӀула Чачаналъ, буго цогидаб пикруги, гьев Шамилида цадахъ Маккаялде аниланги. Шамилидаса хадуб, Шамил кверде восун хадуб чанго соналдасан байбихьана цогиги гъазаваталде, магӀарулаца гьелда цӀар лъуна Къокъаб гъазаватилан. Гьеб Къокъаб гъазават байбихьараб мехалда ГӀанди наиблъун вукӀана Герейилан абулев чи. Гъазаватги лъазабун тӀоцере ГӀандире рачӀана Салатавиялдасанги Гумбеталдасанги гӀадамал. Гьел гӀадамазе нухмалъи гьабулеб букӀана ГӀалибек ХӀажиян абулев чияс. ГӀандадерил наиб Герейида гӀурусаз лъазабун букӀана гьев ГӀалибек ХӀажи ГӀандиве виччагейилан, гьесде данде рахъине хӀадурун рукӀайилан. Амма ГӀандадерица гӀурусазе данде вахъарав ГӀалибек ХӀажи лахъ ккуна ва Болъихъ рачӀун чӀун ругел гӀурусал гъуризе ине жалилан чӀана. Жидерго наибасухъ Герейихъ гӀенеккичӀо гьел. Гьебмехалда ГӀандадерил наибас Герейица абуна, гьеб Болъихъ бугеб гарнизон бахъизе кӀолин нилъеда чачаназ кумек гьабуни. Гьел кумекалъе рачӀинчӀунани нилъер жо кколарилан. Гьеб рагӀуда божана ГӀандадерил бо. ХӀукму ккана гьадин гьабизе. Салатавиялдасанги Гумбеталдасанги вачӀарав гъазаваталъ цевехъан ГӀалибек ХӀажи квалквал гьабичӀого ГӀандиса Чачаналде виччазе. ГӀалибек ХӀажияв ГӀандисан унеб мехалда ГӀандалги кьвагьдезе, Болъихъ ругел гӀурусазда рагъулел ругилан ккезе. ГӀандадерица ГӀалибек ХӀажиясде дандечӀей гьабунилан ккезе. Гьединан ГӀалибек ХӀажиги ана жиндирго боги бачун Чачаналъе валагьун, гьезда щвелареб къагӀидаялъ ГӀандалги кьвагьдана гьаваялде. ГӀандал жидедаго цадахъ рахъинилан ракӀчӀун букӀараб ГӀалибек ХӀажиясул бо гъурана Шабдухъилан абулеб бакӀалда. ЦӀакъго къокъаб ккана гьеб гъазават. Жалго ГӀандадерил жамагӀатал руго цӀакъ диналда хадур чӀарал жамагӀатал, киналго руго как-диналъул чагӀи. Амма ГӀандадерил зикру бачунеб къагӀида нилъералдаса батӀияб буго. Гьебги буго ГӀандибе Чачаналдасан бачӀараб жо. Чачаналъ вукӀана шайх Кунта-ХӀажи. 18 сон барав чи ана гьев хӀежалде ва тӀадвуссун вачӀана тӀарикъатги босун. Шамил имамасулги гьесулги диналдехунги гӀурусаздехунги бугеб бербалагьи данде кколеб букӀин. Данде кколеб букӀинчӀо гьес зикр бачунеб къагӀида, данде кколеб букӀинчӀо гьес жиндирго муридзабазе кьолел дарсал. Шамилилги гьесулги данчӀвайги букӀана. Шамилица гьесухъа экзамен гӀадаб жо босана ва Кунта-ХӀажида киназдасаго лъикӀ Къуръан лъалеб батараб мехалда щибниги гьабичӀого тана. Дагьаб ккун Кунта-ХӀажил цӀар тӀибитӀана. Гьесул аслиял пикраби рукӀана гӀурусазе данде рагъизе бегьуларин абураб, лъиданиги данде рагъизе бегьуларин абураб. Нилъер ярагъ ханжар гуро, нилъер ярагъ чӀумал руго. Дуе квешлъи гьабурасе лъикӀлъи гьабе. Нилъер аслияб бергьенлъи ккола рухӀияб гӀумруялъулъ босараб бергьенлъи. ГӀурусазде данде вагъулев вугев Шамилие гьел пикраби данде кколел рукӀинчӀо. Шамилил рагъ лъугӀараб мехалда дагьабги къадру борхана Кунта-ХӀажил. АнцӀазаргогӀанасев мурид вукӀана гьев шайихасул. Кунта-ХӀажида цадахъ унел гӀадамазул къадар цӀикӀкӀараб мехалда, гьесухъ халкъ гӀенеккулеб бихьараб мехалда, гьелъулъа хӀинкъана гӀурусал ва гьев ккун туснахъалъуве рехана. Цин жанив тӀамуна Владикавказалда, хадув витӀана Новочеркасскалде, хадуб Новгородская губерниялде. Владикавказалда жанив тӀамураб мехалда гьев къватӀиве виччайилан халкъ бахъана къватӀибе. Гьеб халкъ бачунаго зикругун, рахъун хунжалгун рачӀунел рукӀана. Хабарги букӀана гьезда гьоркьоб тӀибитӀун гӀурусазул я гӀарада, я туманкӀ кьвагьизе гьечӀин, щайгурого Кунта-ХӀажил шайихас гьезда жаниб бугеб тункӀил хер биччизабун бугилан. ГӀурусаз гӀарадаги кьвагьун, тункӀалги речӀчӀун, гьеб бакӀалда чӀвана 400-гогӀанасев чи. Гьеб лъугьа-бахъиналъ хадуб дагьабги щулалъана Кунта-ХӀажил зикру. ГӀумруялъ гӀурусазе данде вагъулев вукӀарав Шамил имамасул Калугаялде вачун, царасухъе вачун, хадуб хъулухъ гьабизе гӀадамал тӀамун, жиндиего вокьун Маккаялде витӀун, кӀудияб адаб-хъатир гьабуна. ГӀурусалъе рагъизе бегьуларилан халкъалда гьоркьоб пикру тӀибитӀизабулев вукӀарав Кунта-ХӀажи гӀурус мацӀги лъаларого, жиндирго тӀалаб гьабунги бажаричӀого гӀурусазул ракьалда хвана. Кунта-ХӀажи замма-заманалдасан вачӀунев вукӀун вуго гьаб ГӀандиб округалда бугеб росулъе, Гъунха росулъе. Бицаде рекъон гьаниб букӀун буго Кунта-ХӀажил гӀагарлъи. ГӀандиб росулъ буго ГӀумар-ХӀажил зиярат. Гьев ккола Кунта-ХӀажил зикру босарав, гьесда хадуб арав шайих. Нилъер цӀаларал чагӀи ккун рачун унеб мехалда ГӀумар-ХӀажиги ана гьезда цадахъ вачун. Хвана гьев Астраханалда. Амма чачаназ Астраханалда вукъун шайих тиларилан гьесул ракьби росана Чачаналъе ва гьенив цӀидасан вукъана. Чачаналъ вукъун жидерго шайих тиларилан гӀандадерицаги гьенисаги вахъана ва ГӀандиб росулъ вукъана. ГӀумар-ХӀажица жиндицагоги абулеб букӀун буго, лъабго нухалъ вукъизе вугин живилан. Диналъул бицунаго чанго рагӀи абизе ккола гӀандадерил ракьалда хвел букъиялъул хӀакъалъулъги. Мунагьал чураяв ЧӀикӀаса СагӀид-апандица абураб рагӀи буго, хвел кин букъизе кколебали лъазе ГӀандире айилан. Чи хвараб мехалда къварилъи ккараб рокъоб лъабго къоялъ квен-тӀех гьабуларо. Зигара бан тӀаде рачӀарал гӀадамал кваназе рачуна мадугьаллъиялъ, гӀагарлъиялъ, божараз. Гьединаб буго гӀадат. Инкъилаб бахъулеб мехалдаги ГӀандиб ккана цохӀо гӀандадерие гуребги Дагъистаналъе кӀвар бугеб лъугьа-бахъин. Киназдаго лъалеб батила Кавказалъул мугӀрузда ругел гӀадамалги данде ракӀарун, 1917 абилеб соналъ Владикавказалда тӀобитӀун букӀана кӀудияб съезд. Гьединабго кӀудияб съезд кӀиабилеб нухалдаги данде бакӀаризе хӀукму ккана ГӀандир ралъдахъ. ГӀандадерил мугӀрузда тӀад буго кӀудияб хӀор, магӀарулаз гьелда абула ГӀандир ралъадилан. Гьеб ГӀандир ралъдахъ бакӀаризе ракӀалде ккана кӀиабилеб съезд. Амма гьеб съезд бакӀарун бажаричӀилан хъвалеб букӀана доб мехалда газетазда. Доб мехалда газетазда хъвалеб букӀана гьеб съезд тӀобитӀун бажаричӀин гӀадамал ракӀаричӀолъиялъ. ГӀадамал ракӀаричӀолъиялъе гӀиллаги кканин рекӀине жо щвечӀого, нух бахъун бажарулеб хӀал букӀинчӀого. Гьеб букӀана гьереси. ХӀакъикъаталда иш батӀайиса букӀана. Гьединаб съезд ахӀулеб бугилан рагӀараб мехалда халкъалда гьоркьоб хабар тӀибитӀана ХӀоцоса Нажмудин имамлъун вищизе ахӀараб съезд бугилан. Щуазарго чачанав вачӀана гьеб хӀорихъе имам вищизе гӀоло. Гьенир ракӀарана магӀарулазул диниял церехъабиги. ХӀакъикъаталдаги гьениве вачӀана живго ХӀоцоса Нажмудинги. Гьеб съездалда хӀукму ккана тӀоцебесеб иргаялда Дагъистаналда кисти кибего шаригӀат билълъанхъизабизе ва кӀиабилеб ХӀоцоса Нажмудин имамлъун вищизе. Гьединан 1917 абилеб соналъул кӀиабилеб августалда мугӀрузул халкъазул съезд сверана Нажмудин имамлъун вищараб съездалде. Инкъилаб бахъулеб мехалда ГӀандиб рижана партизаназул отрядалги: Исаев МухӀаммадханил нухмалъиялда гъоркь, Жамалудинов Жамалил нухмалъиялда гъоркь, Кундухов Мусал нухмалъиялда гъоркь. Доб мехалда инкъилаб бахъизе тиларилан данде къеркьолел гӀадамазда цебе кӀиго масъала букӀана: цо гъазават, цогидаб инкъилаб бахъизе тунгутӀи. Инкъилабалъул рахъ ккурал мискинаб халкъалда цебе чӀараб масъала букӀана жидеего цӀияб гӀумру гӀуцӀи. Гьеб заманалда инкъилаб бахъизе байбихьараб мехалда Турциялдасан Шамил имамасул васасул вас СагӀидбегги вукӀана Дагъистаналде вачӀун. Хидирил кьодасан вачӀун гьев маххул кьоги бахун жиндирго росулъе Генуве унеб бакӀалда чӀезавуна. Гьесда дандчӀварал чагӀаз бичӀчӀизабуна Генуве мун ани, мун революционераз чӀвалилан. СагӀидбегида ракӀалде ккана Харахьиве ине. Доб мехалда Харахьив вукӀана ХӀоцоса Нажмудин. Гьениб рагьун букӀана инкъилабалде данде чӀараб штаб. ХӀоцоса Нажмудинида абун буго Турциялдаса вачӀарав Шамил имамасул васасул вас вугин духъе вачӀуневилан. Нажмудиница гьев къабул гьавун гьечӀо. Унтун къагӀида гьечӀого вугинилан абун буго. Революционераз росулъеги виччалев гьечӀони, революция бахъизе тиларилан чӀаразги къабул гьавулев гьечӀони, СагӀидбегица щиб гьабизе кколеб? СагӀидбег ун вуго ГӀандиве. ГӀандадерица Гъагъалъ росулъ гьесие кӀудияб дандчӀвайги гьабун буго. Халичабигицин рукӀун руго нухде тӀиритӀун. Гьоболлъиги гьабун, я ХӀоцоса Нажмудинида, я революционеразда лъалареб къагӀидаялъ берцинго Турциялдеги витӀун вуго. ХӀоцоса Нажмудинил имамлъиги, СалтӀаса Узун-ХӀажил эмирлъиги лъугӀараб мехалда большевикал рачӀун чӀун руго гӀандадерил росабалъ. ГӀандадерица кинаб бугониги дандечӀейги гьабун гьечӀо. Гъагъалъ росулъ ХӀадисиласул рокъоб букӀун буго штаб ва гьеб штабалда хӀукму къотӀун буго киналниги гӀандадерил росаби тӀагӀинаризе. Ашалиса Исаев МухӀаммадханилан абурав чиясги Муслим Атаевасги тун гьечӀо, нилъеца гӀандадерил росаби рухӀани, гьез нилъеда данде партизаназул рагъ лъазабичӀого толарилан. Гьединан нахъе цӀунун хутӀана гӀандадерил росаби инкъилаб бахъулеб мехалда.